Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Юридическ негдлтин төлә «Движение первых» нерәдлтә грантын марһа эклҗәхин тускар региона толһач Бату Хасиков зәңглв. Төсвиг школмуд, колледжмуд, ик сурһуль, бичкдүдин лагерьмуд, музеймуд, дегтрин саңгс болн нань чигн бичкдүдин болн баһчудын учрежденьс өгч чадҗана. Хальмгин сурһулин учрежденьс инфраструктуран ясрулҗ, өмн тәвсн өөдән чинртә сурһуль өгх күцлмүд хаһлҗана гиҗ таңһчин толһач темдглв. Нег ормдан зогсч болшго, делгрлт кергтә. Мана таңһчин организацмуд иим марһаст орлцҗ, эврә арһан олзлҗ чадҗана. 15 сай шаху арслң мөңг бичкдүдин болн баһчудын төсвст авх, эврә туста седвәрмүд күцәхд йир сән арһ гисн тоолврарн Хасиков хувалцв. Эрлһсиг така сарин 7 күртл өгч болҗана. Бачм седвәрмүд дөң авх, диилвр бәрсн төсвт региона әңг нөкд болхмн. Хальмг Таңһчд нефтин болн газин провинц болх цуг арһ бәәнә гиҗ йиртмҗин көрңгин болн эргндк харлһна министр Очир Джамбинов зәңглв. Энүг ик шинҗллт кесн хөөн болн промышленн аһу газта гисн тоолврар келҗ болхмн. Иим тоолврла орн-нутгин нертә экспертнр зөвшәрҗәнә. Эдн таңһчд углеводородн нөөцин хәәврин көдлмш кесн хөөн иигҗ тоолҗана. Геологин хәәврин көдлмшин туст мана субъектд болмҗ бәәнә. Эрдмчнрин тоолврар нефтин шин көрңг олҗ авх арһ бәәнә. Цуг Әрәсән нефтин номин шинҗллтин геологин институтын генеральный директор Павел Мельниковин зәңглсәр, давсн җил Хаптагайск участкт комплексный сейсмо хәәврин көдлмш күцәгдҗ, нефть, газ бәәх шин һазр болн эн тоолврар һазрин әңгс олҗ авгдв. Эн җил Юстин участкт хәәврин көдлмш эклв. Аэрогеодезин көдлмш давулгдҗана. Урдк җилмүдт авсн тоот шинрүлгдҗәнә. Цуг авсн тооца Росгеофондур йовулгдҗана. Хаптагайск участкт кесн деегүр электр хәәврин йовудт усна көрң олгдв. Болв усн ик давста болсар энүг ууҗ болшго. Әмтәхн ус хәәдг көдлмш Роснедрин салу зураһар таңһчд давулгдҗана. Эн халхар шинҗллт Городовиковск районд кегдҗәнә. Хөөннь иим көдлмш Юстин районд давулгдхмн. Хальмгин Олна Хуралын 35-гч сессь мөчн сарин 9-лә давхмн. Эн керг-үүлдврин өмн комитетмүдин сүүр давна. Энүнд депутатнр бачм төрмүд хәләҗ, ямаран сурврмуд босхиг шииднә. Хазна, экономикин политикин, арһлачнрин болн эврә өлг-эдин комитетин гешүд 2022-гч җилин таңһчин хазна закана төсвд онц оньг тусхав. Тоод орсн цагин кемд орсн оруһин аһу ут тоодан 24 җува 223 сай арслң мөңгн болв. 2021-гч җиллә дүңцүлхлә, эн 15,5 процент өсв. Давсн җил цуг авсн даавр, тер тоод җалв, социальн тетклһн, региона болн государственн зураст мөңг йилһиг таңһч күцәв. Бачм төрмүдин тоод депутатнр эмчин страхования территориальн көрңгин хазн күцәх, таңһчин болн федеральн закасин төсвст сольлт орулх сурврмуд хәләв. Ода талдан төрмүдин тускар. Элст балһснд иргнмүдиг бооца тогтаҗ цергт авдг мобильн пункт көдлҗәнә. Цергт одх седклтә улс цуг зәңгс, тер дунд ямаран документс кергтәг болн социальн теткврин тускар энд медҗ чадҗана. Мобильн пунктс таңһчин зәрм райодар бас көдлҗәнә. Көдлмш диг-даратаһар күцәгдҗәнә. Черүд угаһар нег ормд цуг кергтә тоот медҗ болхмн. Амр биш даалһврмуд, маршрут, седклт кесгтән үлдх, мартгдшго цаг иргчдән Төрскнә харсачнр болх юнармейцнр давулв. 10 командс региона «Диилвр» девсңгин нааднд орлцв. Эн Алдр Төрскән харсгч дәәнә Диилврин 78-гч җилд нерәдгдсмн. Цергә спортивн керг-үүлдвр яһҗ давсн тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. 100 һар көвүд-күүкд болн 20 инструктормуд «Авангард» сурһулин методическ болн цергә-төрскнч сурһмҗин цутхлңгудт хурв. Талдан регионмудла хамцу көдлҗәх учрар организац ик дамшлта болн медрлтә гиҗ һардач Энкира Минаева келв. Орлцачнр 14-әс авн 17 күрсн наста баһчуд болв. Цуг эдн таңһчин сурһулин учрежденьсин сурһульчнр болҗана. Юнармия эндр мана орн-нутгин җирһл-бәәдлд оньдин орлцдг җисән болв. Акц, парадмуд, марһас, ямаран чигн керг-үүлдвр баһчудын орлцт уга давхш. Марһана өмн тогтсн авъясар көвүд тугмуд бәрҗ, частр дуулцхав. Байрин кемд иргчдән Төрскән харсх баһчудт ирсн күндтә гиичнр йөрәлин үгән нерәдв. Йоста төрскнч седклтә күн сән белдвртә, бат, чаңһ болх зөвтә. Юнармейцнр эврә кергәрн орн-нутган харсхдан белн бәәхиг үзүлҗәнә. Энд давсн цергә спортын болн тактическ наадд, марһас, оюни викторинмуд, эмчин түрүн дөң күрглһн — цуг эн баһчудт иргчдән кергтә болхмн. Бүрдәһәчнрин келсәр, җил ирвәс юнармейцнрин нааднд орлцдг орлцачнрин то өсәд йовна. Давулдг ормс бас икдҗәнә. Аш диглсн хөөн диилвр бәрсн команд Хальмгас цуг Әрәсән марһанд орлцх арһ авх. Аҗин Светлана, Ушин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.